Ole dadigu, takalada ate ba tabo-tabokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB TV Panewe Wejewa. Toma ba taterenge po nawe li'i na Miwori da, maida kata dengi pande wali tidi barana, kata sambayang. Mamalangi lang takago lika misimila lika lalu logemu, o Ala Ama mila ate, o Ala Ama adara koko. Matoma duki bali tidi baramu ne lodo, madengi pulu pagata wali baramu. Palenga lumu ge, ba diowa ko lage, apak ngali kali wolta apak dolu kali kilo rawe ne kewano dana padali ke lunggu lumu ge. Nawe ne bina Mori, matuke tidi baramu madengi. Kalo ga ate wali baramu, ga'i nagu kamarenge nawe li'i bia lika bolan lugu limagu. Toma ba damarenge powe, nyau mamtua lapata padewi pade ate. Kaenga koge tidi barama, bawi likaki bamu todo talara ge li'umu lage. Kama talu e ba mapakako tilu tolekama iya ata iya ata. Ruange ma li'i subaya ma, makadeke rawai ge ngarana na Mane Morombe Yesu Karistu, atagu lesu, cagu kau kama. Amin. Ole dadigu, renungan li'i na Miwori parengeda ne lodo, padeke wage wali buku renungan Wasiat, ne katowana lugu hina we Monno Ndeta Ate. Padeke wage wali kitab Masmur kawuku 40, mata 1 toma 11. Hina we li'i na Miwori: Kubei ge ba kupakako we pabei atemu, o Yala, paretamu enga ge tilu ate danagu. Ole dadigu rape na Miwori, nunga ba tapangeda po ge ato ba talolo-lolo kowe. Na papira we ba tapadoma ge ne pateki tuluga monno mamalangi ba lunggu indada. Pira ge ba tapadoma ge ba tatulu ole atanda, monno pira ge ba tapadoma ge ba pakako padua we ne pawili payananda. Lapata na papira we ba utabaya wi ole atamu neti tilu tabayamu. Ba taeta kowe ne lodo tilu tolekanda, na bisa we ba lunggu indawanda e melakako we patana ti ge. Ba deku koge, takalalu pungu po ge, lapata tapangeda padua ge. Kadana dapa melekako kawe lunggu ba indawada. Ole dadigu rape na Miwori, ne pona ba taki'i pona monno ba lakawa panda, apanunga pando panunganda inanda amanda. Na talu we ba tabula ge, taka enga palolo dawe lapata ina amanda ba panunga koda, pei na we walemu ba ukole kona wali bara ole atamu. Lapata ba bei kona ndura, ndau bula kage tambaya lunggu idange. Ba taeta kui monno ba nyakui papakako monno papadomanda ne tolekada. Ne nyakai we papadomana pemasmur tilu tolekana. Ba napakako e paretana Miwori, na wai ge ndeta ate tilu tolekana. Ole dadigu rape na Miwori, rami na we ba taeta kui ngara duka dai dapa patuka na nena. Nda boto ki, ga'i ge nda padali ki. Taka ba tapakako kui tilu tolekanda ito ngara dukana rape na Miwori, ole kaibana we ba tapakako we kambu ate kakona Yala. Ole kaibana we ba tapakako we pabei atena ne tilu tolekada iya ata iya ata. Monno ba tapadoma memo ko ge wali kina, ba tapakako e tilu tolekada. Enga hina patiri we, monno napakita deta ge. Ole dadigu rape na Miwori, hina kowe, apa ku papakako ne tilu toleka? Ngara duka da pateki bada nena, pira gai bawe oro kako mba papakako tilu toleka? Ba inda ko po, maiya lunggu inanda ne lodo. Kata pakako po ne pabei atena Yala. Monno kata padoma ge tilu tolekada. Monno ndu kado papangeda kana. Deku ge monno pakako e pabei atena Yala tilu toleka. Ga'i nagu lage, kainga toma moe, kainga duki moe ni ne manumara, lapata toleka damung kadukana, neti ba pakako pabei atena Morimu ponu tana. Amin. Mainda kata sambayang. Matoma bali tidi baramu, mamalangi goe manowaramu, louka nawe li'i bia patodo talaramu tidi monu barama Mori. Mapande ge da matalu ki wampakako. Taka madengi ngau mamtua, kania ma dako tapesi, ga'i nagu neti moli manang o lapata ndeta ate ke nganya we pwai ma ba mapakako tolekama iya bua ata iya bua ata. Renge ma li'i sabaya ma, makadeke rowai ge ngarana na Mane Morumbi Yesu lapata ne li'i bia ma ba mapakako tolekama iya ata iya ata. Amin. Ole dadigu, duka kina li'i na Mori parengenda ne lodo. Du bula kage like we, subscribe, monno pakita ge bara ole atamu, ole kaibana we ba pakako pabei atena Morimu arawigu. Maringina.